Din. Ay. Hindi pa ako mayaman. Sir, nukarin kayu, sir? Atyu kami king taxi mu. Ba, sir, nukarin da ko pu atad, ing buri ku pung sabian. Ba, kuya, basta diretsu mu ne mu, turu mi ne mu nung nukarin. Ba, ma'am, kung diretsu ke pu ini, ma'am, pota mabangga tamu. E ka mu masyadung pilosopo, mamaligwa kami. Ba, ma'am, kung mamaligwa kayu, bakit dapat pala sinake na kayu mung eroplano? Loko ini. Nanu, kuya? Nanu sabi mu? Ing sabi ku pu, bakit ali na mu pu eroplano ing seke yu kung mamaligwa kayu? Loko ing driver talaga ngeni. Ina niya. Loko ka na. Ba, ma'am, ali ku pu loko, ma'am. Deng pu loko re, maglakwan karelasyun. Di na, menakatapang ing kalokoan na nini. Mumugut ka pa mu, ate mu ne mu diretsu. Sige pu, ma'am, diretsu ke ne pu, liku ke ne mu pu kareng paliku. O, sige, sige, hindi ka pakakatap. Ma'am, apu ye pu kanyan ining abe yu? Apu ye pu kanyan ining abe yu? Nang kitang mu? Kutang ku pu nung apu ye pu kanyan ining abe yu. Nang apu? Pamilya ku la reni. Asawa ke ini pu, anak ke ini, nanaman apu. Loko ka talaga ne. Nanu? Nandin ka pa kasake niya. Pamilya ye pu? Obvious ba? May asawa kayu? Wa, lumigit na ka maputi kami. Ay, ning anak mi kasi. Ba, bala ku menopause na kasi, sir. Bakit, na di mag-menopause lalaki? O pala, babai la pala ring mag-menopause. Ma'am, siguru pu, dapat yung gawan, punta kayu EO. Gawan ku naman EO, atin aku salamin. Malabug ya pu yata, mali ya pu itang abie da salamin kekayu. Maka-EO ya pa salamin ini, masala ya mata ini, tsaka anak ya pa mu. Ikang matua? Matua ka para kaku. Ala. Kaya matsura ka para kaku. Loko ya talaga ini, baby. Malaman, nandin ya pa ini, balungusan ke ini. E mu ne, e mu ne papatulan. E mu ne, tau, e mu ne papatulan. Butas sila ng lakad. Lele me ken. Lele me ken. Mantun tamung aliwang taxi, e ke burit ing taxi ngeni. Gumugut ne, tapos nanu pa panyabian na kanaku. Tara na, babe, tipa ta na, maglalu ta nang aliwang taxi. Tara na, tara na, maina ing asaken tamu ngeni. O, hindi pa makapali ka buntuk kanini. Tara na. Kung anu makanini la ring asak, anu, minamali ang stress ko. Ba.